Dzisiej Wilijo. No toż mōmy dzisiej Wilijo, jeszcze niy tak downo fajerowalichmy Wielkanoc, a sam już sie nōm ta Wilijo, tyn gryfnisty dziyń przikludziōł. A wiycie, już ôd starego piyrwyj, ôd downiejszych wieczerzy zadusznych, ja, ja, wieczerzy zadusznych, ta wieczerzo wilijno zawdy była, skłodała sie ze postnego jodła. Bez toż tyż downo, downo tymu godali na ta wieczerzo postnik abo pośnik. A wziōnło sie to z tego, iże downiejszy świat pogański fajerowoł świynto przesilynia zimowego, kere zawdy trefiało na 25 grudnia. I tak we 24 fajerowali pogańske świynto Zemrzity, kere było tyż ôstatnim dniym starego roku, ale tyż i wilijōm nojkrōtszego dnia i nojdugszejszyj nocy. Jeszcze nasze stareczki styć dowali festelnie pozōr, coby we ta Wilijo niy tkać, niy rōmbać, ôpaternie ino śmiatać, bele ino niy ku dźwiyrzōm, a kej trza już było siednōńć, to letko przodzi łza było dmuchnōńć na zic, coby niy przignić, niy wymietnōńć abo niy wykurzić tych niywidzialnych bezuchantōw, kerymi byli umrzite przociele i pociotki, co przilazywali do nos na świynta. Tyż niy łza było sie wadzić, gorszyć ani ślimtać, coby ich niy tropić. I krōm prōżnego talyrza na stole, blank downo tymu dowali jeszcze trzi stołki dlo tych naszych duchōw przodkōw, kerzy tyż przi tyj wieczerzy byli. A trzi stołki polskim strojym kole stoła stojōm prōżne, ze ôpłatkym kożdy swojim idzie do nich zwrōcać dłużne. I pokłodo na talyrzu janielskigo chleba kruchy, bo w tych zeslach zicnōm duchy. I szłoby sam mocka ô tym jeszcze berać, ale mie sie spōmniała geszichta, kerõch już sam we radioku ôsprawioł, a kerõ niywtore we telefōnach i emilkach sie domogali, ô wtorõ nastowali. Toż co, wōm terozki przipōmna. Wiela je? Coś sie chyba dzisiej przespała. Niy ma co gnić we pricholu, ino trza wstować. Ôstatnio coś niy poradza bez noc spać. Ciyngiym ino gawca na buksiok, piyrszo, drugo, pōł trzeci, a jeszcze niy poradza usnōńć. No ale z rana, z rańca to by gnioła aż do połednia. Coś mi sie zdŏwŏ, że blank mi sie tyn żywot pometlŏł. Richtig mi sie coś we tym żywobyciu pometlało, popśnioło. Za ôknym bioło, piyrszy śniyg już na Pnioki latoś ślecioł. Kerego to już dzisiej mōmy? A dyć prŏwda, niydŏwno było Mikołaja. Dŏwni, kej sie spōmna, to dziecka już ôd rana lŏtali do starki po bōmbōny, szokulady, insze maszkety. Wczoraj to sam żŏdnego ale niy było. Po jakim? Blank niy wiym. Jutro drugŏ niydziela Adwiyntu. No, sztrejtni sie ze tego prekola, trza we żeleźnioku nahajcować, coby niyskorzij przeciepnōńć gluta do kachloka we izbie, napola ino we jednyj izbie, we srogij izbie niy trza, bo niy byda przeca i tak dzisiej tam siedzieć, coś i ziōmb ôd nocy chyciōł. Na ceście prōżno, dziecek niy widać, chociŏż dŏwni, kej piyrszy śniyg ślecioł, zarozki połno tych najduchōw było kole szkōłki, kole tyj naszyj ôchronki na szpilplacu, wele 17-stki. E, dyć tam dŏwni. Wszyjskich Świyntych to już wiyncyj jak miesiōnc tymu. Byda sie musiała na smyntŏrz zakackać, ôporzōndzić dziebko tyn grōb, powyciepować stare dōmbki, ziele, chabozie. No, Klara, niy być zgniōłŏ, chytej sie roboty, bo przeca za cia żŏdyn niczego we tym pōmiyszkaniu niy zrobi. A idōm pomaluśku Gody. Trza sie polekuśku na te Dzieciōntko przyrychtować. Pōnbōczek doł mi tela zwiekować, iżech już blank przepōmniała moja piyrszŏ wilijŏ, jeszcze ze mojōm mamulkōm, starkōm i starzikiym. A niyskorzij ze mojim starym Paulkiym, a jeszcze niyskorzij byli cery Róza i Elza. Za tym niyskorzij, niyskorzij, e, tam. Bo Gody to sōm i byli zawdy take świynta, kej sie przepōmni cołki jankor, cołke ôszklistwa, wybŏczŏ sie wszyjskim, co nōm na ôstuda i zgorszynie zmachlowali. A bo jak wilijŏ, jak zawdy tak na Ślōnsku sie gŏdało, taki i cołki Boży roczek bydzie. Wilijŏ trefi, e, tam, niy byda rachować, wnet bydzie, gŏdŏ Klara i kukŏ do zdrzadła na ta swoja szczibno posmorszczanŏ ôd życiowyj wiedzy fresa, zmochano, zmorzono, usiotano drōgōm bez te swoje duge życie. Musza pedzieć kosmaleńcōm, jakego kapera przitargała do chałpy, ale żywego, sama go przeca niy poradza jeszcze utuc, taki ze 2 kilo, abo możno, ale take 3-fōntowe, te sōm nojlepsze. Niy majōm za tela fetu, a i za tela niy ma driniwości, kej sie dobrze wytōnkajōm we badywannie abo kastrolu, niy bydōm take maźglate ze gracōw, niy wyfuknōm. Narychtuja sie zawczasu jakoś hadra, tucek, praskna ze dwa razy bez łeb i fertik. Ôszkrobia sie gryfnie, potajluja na dzwōnka, posuja letko solōm, korzyniōma, przeciepna talarkōma cebuli, popyrskōm ździebko cytrōnōm, ôstawia na drugi dziyń we kilszranku. Kej sie już blank dobrze nasiōnknie, trza dzwōnka niyskorzij posuć mōłkōm, idzie jeszcze parszczyć na maśle, ino trza dować pozōr, coby sie te masło niy chyciło, bo by tyn kaper ôgorzknioł, niy bydzie smakowoł. Kapera idzie przyrychtować pora godzin przodzi i wrazi go do bradruły, coby doszoł. A u nos dōma zawdy na Wilijo warzyło sie siemiōniotka, starzi ludzie godali, co ôna sie wziyna z tego, iże kej sie Pōnbōczek, maluśki Jezusek urodziył, trefiyli sie przi betlejce i Żydy, i pogany, kere we tym Betlejym miyszkali. Trefiyli sie i niyskorzij trza było coś ich weczkać, bo mieli srogi gōd. I tak ci kōnopie prziprycyli ze wsia Żydy, a zaś i krupy przitargali pogany. Bez cōż tyż sie mianujōm pogańske krupy. Uwarzyli kōnopie ze mlykym, jagły wrŏz ze śliwkōma, jak cołko jejich wieczerzŏ przi betlejce, przi tym Dzieciōntecku, przi tym maluśkim, zmarzniyntym sagusiynkim. Dzisiej przōdzi nawarza cołki kastrol kōmpotu, do kerego musowo trza jeszcze wciepnōńć ucherki suszōne lebo kobylōnki, fajgi, rozyny, pieczki ze jabkōw i gruszkōw, morele, dać zoftu i trzitych skōrkōw ze dwōch cytrōnōw, pora nelkōw, dosik wiela cukru. Możno mi sie tyż i bydzie chciało garusa nawarzić. Terŏzki mało fto to poradzi, bo do tego potrzeba i kartofli, mułki pszynnyj, po naszymu żytni, kōncek dobrego piernika, deczko skōrzycy, pieczki ze ucherek, jabek, gruszkōw, rozynki, ździebko soli. Śmioć mi sie ino chce, kej sie spytała mie jedna młodŏ frela, do czego idzie dać pasternak, bo to podane je na pietruszka, ale blank inakszyj smakuje. A pasternak sie dŏwŏ, krōm zupy rybnyj, do moczki. Moja cera Rōza to miała festelnie rada moczka, we keryj musiało być za tela miodnego piernika, pasternaku, zeleru. Ja, wszysko to na ciymnym piwie warzōne i zupie ze łebōw ôd kapera. Ku tymu jeszcze byli figi, morele, ôrzechy, mandle, rozyny, cukier, ku tymu ździebko mułki, soli, pora kropkōw cytrōny. Latoś jakoś mi sie niy chce piyc tych piernikōw na szpyreckach abo ze marcypanym, lebo ze marmoladōm, bakalijōma. Chyba dōm na tablet kupne, kołŏcz musowo byda razinku musiała upiyc. We sama Wilijo musza jeszcze sprawić cołki kastlik makōwek. Łōńskigo roka toch tela nawarzōła, aże mi do Trzech Krōli stykło. Makōwki na mlyku, na miodzie, to ci je szpecyjo. Sama niy poradza trzi razy, poradza sie trzi razy na talyrz naciepać. Kajś tyn mak zemlyć. Dŏwnij, to mi sie spōmniało, że u chopa ôd spaśnyj Wieczorkowyj abo u Niysłōnego szło zemlyć mak, jak fto mioł ruły w dōma, mōg kołŏcz na blasze przismykać, to go piekŏrz tyż przi jejigo upiyk. Terŏzki jeszcze, no to wszysko je umaloty. Ôd łōńskigo roka to mi ôstała choinka z glaskuglami, lampeckōma. Niy to, co dŏwnij, kej we chałpie wōniało richtycznōm jedlōm, na keryj szpica mōj stary sōm wstyrkoł. No ale może to być i tako chojna, moderno. Dŏwnij se stŏwiała drzewianŏ betlejka, kerõ mōj Paulek dlŏ dziołchōw zbajslowoł, ale dosiela i pastuszki, cołko gadzina ze tyj betlejki dŏwno sie już potracili, połōmali. Niy bydzie betlejki, a i do Panewnik tyż już niy pōjda, bo już je za staro i taki kync drogi bieda bych miała przedeptać. We Józefce tyż ci pewnikiym gryfnõ betlejka jakoś zbajtrujōm, to sie kole nij porzykōm. Dyliny mōm powyciyrane, talyrze, szklōnki, szolki, inksze szkło pōmyte, tisztuch szykownie wybiglowany. Kejsik to sie pod tyn serwet dŏwało ździebko słōmy, lebo możno jakigoś siana. Pampōnie we Maciejkowicach abo Chorzowie Starym, to zaś we winklu, we kożdyj hece, kole dźwiyrzy stŏwiali cołkie ôciepki tyj słōmy, co im sie na bezrok bieda do chałpy niy ryła. Bōł tyż i piykny, festelnie mōndry zwyk. Ôd wieczerzy wilijnyj wstŏwali wszyjske ôrŏz, bo stare ludzie gŏdali, że fto przi jodle ôd stoła wstanie, tyn na bezrok ze chałpy ôdyńdzie, pewnikiym wykopyrtnie. Nojgorzij to tyż sie było dziecka uwachować, coby przi Wiliji niy gŏdali. Taki bōł zwyk, a i kej sie niy gŏdało, to i dŏwało sie pozōr, coby sie łościōm niy udowić. Na ta pastyrka to latoś na zicher sie niy pokaryca, szłapy już niy chcōm deptać, a i taki ziōmb, bieda we tym mantlicku fyrtać. Kej bych tak jeszcze jakiś radijok miała, to bych kolyndōw posuchała ze Radia Piekary. A ida ku ôknie sobie uwieć, piyrszŏ gwiŏzdka na niebie, możno już fto do dźwiyrzy klupie. Coś mi sie zdŏwało, chyba ino mi sie zdŏwało. Bo przeca ani łōńskigo roku, ani tyn, ani na bezrok żodyn sam ku mie niy przijdzie, żodyn niy nawiedzi. Chocia, cobych niy scyganiyła, przeca przijdzie. Keryś ze naszych kapelōnkōw ze kolyndōm przijdzie, pokropi pōmiyszkanie, porzykŏ, kościelny naszkryflo na dźwiyrzach Kasper, Melchior, Baltazar i po ptokach. A możno latoś i sōm farosz nos sam tukej nawiedzi. A tak na isto, to Wilijo byda miała do kupy ze inkszymi we siedymnŏstce. Ino iże pora dni przōdzi, bo sam u nos je dosik pora takich, co to kole sia niy majōm już nikogo. A Gody zołwizoł sōm dlŏ wszyskich. Przybieżeli do Betlejem pasterze i zagrali Dzieciōnteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokōj na ziymi. A poczōnech dzisiej blank inakszy jak zawdy. To wszysko było na isto. Starki, ōmy za tym ôknym na piyrszym sztoku już tyż niy ma. A wy, kere suchocie tego radijoka, czy takij starki, takij ōmy niy znocie? Znocie, znocie, możno jedna mŏ siwe włosy, inkszŏ zaś bardzij posmorszczano fresulka, abo powykrōncane palcyska ôd roboty, ale je takŏ babulinka, kero cołke tydnie, miesiōnce kogosik sie niy poradzi doczkać. Kuknijcie we ôkna, kaj ino maluśko świycka świyci, kaj możno niy ma chojny, jedli, bo pynzyje niy nastykło. Kuknijcie i niy ôbracejcie gymby ôd inkszych ludzi, a zatym po cichuśku zaśpiywejcie za mojim kamratym Bogdanym Dzierżawōm. We malutkim mieście Betlejem narodziōł sie Pōn. Moc radości, weselo przyniōs wszyskim nōm. A jŏ na ôstatku winszuja wōm, moje roztōmiłe suchoczki i suchocze, szykownistych Godōw, ôkwitego Dzieciōntka pod chojnōm, mocka zdrowiŏ na bezrok i wszyskigo nojlepszyjszego. Ojgyn z Pniokōw.